Wan Yaro. Weke. Wan Yaro. Igboji, mo dem kwagh. Iye nina. Weka. Wan Yaro Edna Jones. Igboji, mo dem. Cien wou ki mo ngu hen je ga. Wou ga. Hemba doon he. U fa, m soo kwagh wou dedoo. Soo mo di nena? Ka u ba la ga, me sôôr we. Sôôr mo di nena? Yila Igboji me de. Aluer u zende vea anmgbian wam u nomso, hide shi sôôr mo. We dem. Nahan or lu zenden vea anmgbian wou, saa or nan lu ihyom vea anmgbian wou nana sôôr we? Wan di ya le dedoo. Nenge, m ngu veren ashe mi ga. Contract u i nem la ga. Me hii u eren je la, me settle we. Akaa a u ôron cii, ka le akaa a fatyô a we ga yô. M yila kpa cimi ne. Kuku. Nenge ga. U nenge u lu henen ga. Me hii contract wam u gomna nem la je ga, me settle we. U fa i nan contract wam ben we fence. U fa ne le kwagh ngee yum. Ku je wan nem ga. Ka kpe ka u lam ne ka ahumbe yô je la. Mo dan kwagh wou. Wu! Ehe. Ka rally u pati u i ze ne. U sôôr, m nenge we. Ne yer we nena? M za ga nena? M za o. Mo ha ityough yam tseegh kpa m lôhô mbakasev kuma 100. U fa ka so, ka so i Minda, Ihyarev, i so se hide nenge gomna ye. Nahan kwagh la saan so iyol ya ga. I za gbing la na lam kwagh wase gomna o. I za hange ijiir ngila je. Nahan u nenge mo, ka kwagh mi u fa ga. Kwagh u gomna lu ôron ye, Fulani u de wuan ior ki toho ne. Kwagh la doo so dedoo. Nahan ka kwagh u lu ve i ze gbing je la. Nenge we ha ijiir la. Kile me de. We yange Jemgbagh va ve ve nenge gomna, ve ve sughun, u le. Nyian ka so Minda, so Ihyarev, i ve se i nenge gomna, i sughun, shi u he, nahan we jingi ya, ka hana u le? Mo anumbe m eren, ka film m eren ye. Doo, ka mo eren anumbe sha la. Kpa m ngu nahan a kwa tar ki tar cii heen. Ne nena? M ngu or Kwande u Ushongo. Shi m ngu or Jemgbagh. Cii ve shi m lu or Minda ye. Igboji fa u tsô ki zwa ga o. Ee, terem ka or Ushongo sha Kwande sha la. I gema i marem hen Gboko. Ka hen Jemgbagh je la. Shi ngôm ka hen Ityôshin heen. Akimbo! Ka kwagh u je la. Ngôôr Akimbo! Akimbo ya? Hey! Igboji. Ne va je me hana? Ado! Baka. Ngôôr Akimbo, Akimbo ye. Ado. Yila na, yila Akimbo, mba kure kure problem. Kuku. There's a problem. You know. Hello? Ehe, Akimbo! Hello, Akimbo, va haya. Va sha emergency coming. Va sha emergency coming, Akimbo. Ngwa de, ka Ado. Ado ngu haya, va haya. Ngu van da. Na, ke wange na mbele kota. Mbele mando homa ga. Ma ka na ye ican yum nahan. Ni wa mto ne. Ku ji de kwagh u eren mo ya. Kwagh u eren mo ya. Ikpe je ka hin je moto pe me kwa ha. Cha kuna mo. Abuja. Abuja. Akimbo. Akpoja. Akpoja. Ado. Akimbo. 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 Akimbo, nenge. What's your problem, bro? Hey, bro. There is fire on the mountain. Kwagh u m lu ôron we, m soo mer bui kidini yô tsembure ungwa kwagh u i gbe m ôron ne. In fact, to tada, mo tada hera. Jotin da. Jotin da. Jotin da, kwagh na u bee ya u hide u explain mo shi. We ka we lu president u mba entertainment hen Benue man Nigeria hen sha cii ye. M fa very well. Ôr kwagh. Nigeria ungwa. Benue ungwa. Government kpôghôron ungwa. Hi. Aha. Ado ni matara, ka i kwagh za yiro. Gere. Moto vihim shin Buna Naka. Ka kwagh nahan, kwagh haa. Mba cii taya, di him hide. Shi va vi mba cii sha kwagh haa. Mba hiden ya ga. Nyôr bus ve. Aha, Akpoja. Na chive mge ya, ungwan ase. Chive mba hen ya, ni na mba hen ya. Caterers mba lu cii. Ti doma ngiri. Over 100. You hold him hostage for 3 hours. In the Fongo Lodge. Okay. E kya inyar moto, nam inyar moto. Okay. Ka u vese wam Abraham so wa yilam a pinem, mo ngu hana? Mo ngu Fongo Lodge. Ka kwagh er we hold him hostage. Mo entertainers lu nenge hen ungwa ya. Bagero kaam, wa ze ne we vese ga ya. M fa ikyaa kuma ga. Na yila mbe ha loudspeaker ungwa. Na we palen. Ya unye mbe hena maru awon bese mamu yo ye. Sorry. Wa fa gora balen bese tembe ka don so far. What happen ne will affect se entertainers kpa. Hatu ngasi ye te fi gbajima. Ye na ka te fi ye ji. Ye te fi ye mba cii mba ha ni ka. So mi da cho mi na yila se, se za za. Ade, sympathize we go nga ya. Za bushi ni doo. So mba hiza hichi ya ka ci u moto ga. Okay. Aha. So ka kwagh ebe mbe he fule ga je la. It's okay. Sorry for that. I say my condolence. First of all, ya nenge kwagh la. Mumba. U nenge. Se nyôr moto ya, kasev mbara ye, tyô Ihyarev ye ze. Government can be a consider ve ga. A consider ve cuku cuku ve tyô Ihyarev ga. Ityôkyaa ve ne yô. Ityôkyaa i hiihii yô, kasev mbara ye, Ortom, since a ya gomna u Benue je, a fatyô u eren ve gbenda u Makurdi yem Naka ga. U Makurdi yem Naka ne. Yeah. Igboji, lu fo de ne, u lu yum, a shi lu vihi, ki shi lu ôron kwagh ne je kpa. Nenge. Na, gbe nenge. U nenge ve ga. U sho hua ya ga. Kwagh gen er sha Makurdi nyian. Ungwan ase, or u a kehe gbou la, a na ior inyar moto cica cii, vea fatyô u nan ve inyar moto inyaregh ga. Ka or shon wan je la, or shon ta yô, kwagh u i gba u vea za sha Makurdi, iyange i tom la ga, ve mba zan ga. Ityôkyaa yô, ishin i lu sha ijiir la sha Government House, ape ve lu zan la la. Or shon yila Masev ve due ve lam. A yila nomsoor nan lam for Masev. A gba Nongov ya, shi yila nomsoor shi nan lam sha Nongov. Ka gban ve Ihyarev yô ga, da yila kwase ku, ye due lam sha ci u ve, nahan ve kwagh la doo ve ga, a consider ve ga, ka kwase nan lu lamen sha ci u Ihyarev. Can you imagine? Ve gba lamen tar. Ka kwagh u ve lu ôron je la, nahan ve ye iyange i tom mba zan her la ga. Iyange la nahan ve undu Ortom a wan weekend la. Ubuter ve ôr er kwagh la ka gender equality. Oh! Shi nenge, ku shon la, ku shon la. Ta. Nahan, u shon nyi ya ga? Ka kwagh kpôr kpôr je ne. Igboji, u kpa ungwan u lu mshigh ga. Akpoja. Or u gbe je se wa. Kwagh ne ka hia se go, kpa m ungwa ungwa. Nahan kwagh u ve lu a government u tsen ve iyol yô. Kwagh la una karen sha ya, maa ve mough ve ityô, iyange la ve mough ityô, maa ve va kem. Ve va hen gomna iyol, maa ve yem ve wan ve. Kwagh la ve ka kem. Man nenge Ortom a lu a inyaregh ki kemen, a soo ga lu kasev 10 kpa una kem. Kpa ve yem a wan ve, heen iyol. Mede. Ye ve dugh wan Adagam Tom ve yem a mi ne? Ve dugh wan Adagam Tom ve yem a mi. Hey, get away. Ve heen iyol. Ve fatyô ga. Nenge. Aluer mba ôron kwagh, ishima a vihi ve, ve ôron nyi nyi kpa ga? Wan Adagam Tom, ka una lu ngô u Benue hegen ye, ka ngô u hanma or ken Benue heen. Kparev kpa ngohol kem, Shitile kpa ngohol kem. Hanma or cii ya, Ortom na kem ne we, we, we. Ka mo, se mbagen se mba ngohol kem ga je, kpa ga se mba ôr kwagh la dugh ga. Sen ga ne da wo la. Wana, ka kwagh u sen ga o. Akaa agen ka hôôn. Akimbo, we kôngo u Ihyarev, ka kwagh la môm m lu hôôn ne iyol. A lam mo bee. U lam u bee. M lam mo bee o, kpa m bee ga because kwagh u mba vihin ve ya. Ye ka or u kehe gbou la la ya yila kwase ye nan due nan lam sha ci u Ihyarev ye. Or u a kehe gbou la ga. M fa or shon ga. Okay, mi yam mo explain. Hii la we gbenda doo ga ya, gbenda vihi la zan ya. Moto vihi yô, gbenda kpa tagher ga. Ken mo lu Ado, ungwa. Gbenda u Naka to Adoka, ka federal government road. Federal government road. Kuko Akpoja. Ado. Gbenda hen Naka ne. U government pa wana. M fa. Mo hen mer gbenda u Naka la a lu hen Benue State, ka state government road. Government ka government. Oh, yes. Akpaja, ne fa ga. Ka ne, mo fa ga. Ka gbenda u nan, tu ka gbenda state, shi ye u za za, ta u. Ko to ta u ne gbenda ga, ta yi me nyôr ga bo ne ga. Okay. Ka gbenda federal government. Gbenda federal government. Ka gbenda state government ga. Okay. No. Na kwagh ka ve ka tu ya, me kaa. E kinyo. Wa hua ne, wa kwagh hija, hua ne. Hua we. Customer mba ôron ye. Government so. Cho, mi i yaru ga. I yaru ga. Sibu wa ye ve gbanu ve mba kwagh ôron. Kwa yange IBB, we lu yange hi tôôn sha IBB Square. Ve yaru ya ga. Yange la gbengo yaru na lu hije la ga. Na mu ko ko shima hua ma cii me na sha we. Ungwa. Alu. Cho, i yaru o ye yange la ve va ha IBB Square ve gbanu me ga. Ka ve kwagh ka ve. Ha cuku m ôr. Since 1999, u nya democracy hide ken tar Nigeria je ga. Se Minda, man Tyoshin se mba benefit. Se benefit government u Ortom ne hide ne. One, House of Rep, mba i tar Minda hen cii ka Tyoshin. Commissioner for Lands and Survey, ka or Minda, ka or Tyoshin. Okay. Ka or Ihyarev. Okay. Commissioner for Works, Works and Transport, ka or Minda, ka or Tyoshin, ka or Ihyarev. Okay. Ter Makurdi mba ka Tyoshin. Ter Tyoshin mba ka Tyoshin. Majority leader, ka or Minda, ka or Tyoshin, ka or Ihyarev. U nenge nahan bishop kpôô kpôô, bishop lu kôr party ga nahan, kpa bishop u i tar ne, Makurdi Diocese ne, ka or Minda, ka or Tyoshin, ka or Ihyarev. Ungwa, yuru u fura cii, nya me a soo gbera sha, shi i de na, kpa shi ka or Tyoshin sha. Wa? Nahan ve kôr me ngôô ve, gomna er ve kem ga. Gomna na ve opportunity ngun a u wasen ayol a ve, wasen mba nan ve, ve soo wasen mba nan ve ga, ve er iyol ga. Nahan ve de kôron men ga. Ve ken va ha IBB Square ga, ve de ve soo van ga, ve ban ve ga nahan kpa ve va ya, ve ku nya de ye. Okay, a to cha a na ne. Mbiri. U lu ya shin Nongov er Akimbo kpa lu heen er u Nongov, anmgbian u or Ihyarev ve ungwa kwagh ne ve fa. Ashighe kpishi ka i lu gomna ga. Shighe a lu gomna tindi loho man loho la kera nyôr vough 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 er gba pe nyôr la ga yô, ka lun nahan ye. Gomna una fatyô u eren hanma kwagh iyol na ga. Ka ior mba ve dondo government la, i gba pe ve lu wasen gomna tom er a lu nyôron sha aven vough vough ye. Akimbo, m ôr hen tese ityô i ne, or Ihyarev hemban cii je Tyoshin. Aluer ve kera fatyô u wasen ityô, Tyoshin i ve wase gomna tom ga yô, u nenge hingir dang ga. Yes. U ka or Tyoshin ne? Ehe, ngô ka Tyoshin, kwase ka ngô cii la. Bamba ngwene ngban wan kuru dam, dama kuru nyi. Ngô kpa ngu ko dam hen. Dam ga. Na mu sie ne kuru ha ngô ga. I hingir kule tirata. Ehe. Ai. Ai. Nahan kpa, Akoya. Agba ya tôô taya wese se ya, we ku soo ôron je ve. Shi ke gbe nahan shi lam a anmgbian u or Ihyarev. Yange la bu de gbe nya ku ha IBB Square la ga. Wo yange la, yange la se Tyoshin u lu ha do. Mo lu ka ma nyi? Yange la. Akimbo nahan ga. Ka IBB Square. Ye ka anmgbian ba ngô, ka anmgbian ba ngô. M fa ko mo ka ga, mo tu wa ba ge mo a ve. Mo fa yange la kwagh er ga. Mo kpa ka wan ba ngô. Mo kpa ka wan ba ngô. Shi ya yo ba. Gomna u se doo a ga. Yange la ndu kwagh her je. Shi u ôr gomna, una change ior mbagenev mba eren tom a ve yô. Akimbo, ken gbenda ha fatyô wou cii, anmgbianev wou yange la ve lu ha IBB Square. Ve lu ca ca. Nahan, shi we kpa u nenge u lu heen nahan. U lamen vea gomna nahan, u za ya wou, sha ya yange la de ôron wen, we kpa u need mato. U zenden ga, nenge mbia akôv a ya, u zenden ga akôv a ya, pe ka we u fa ye. Lam a gomna a na u mato. Ica ve or. Tyoshin. Doesn't mention you. Shi.